RVA Rvwàng shv̀ngkà tāshìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni tāshvlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 12 ciq høq rø̀lv́m íe. Dvgǿng shvmv́nkà. Vsvng loksokrì svng yv̀ng bǿà kvt Yesu nø mvrè yv́ng svng ngvng nø rúng bǿì kvt ang goqcv́nrì ang yv́ng dvkǿmshì ráì. Wekvt ang nònggøp kàpungshìn nø angmaq svng yadø shvngøt pà ngòe. Pvlacè dang mvshv́m koq dvshá dǿmshìrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng múngdàn nø angmaqò íāòe. Rvyù rvyúng vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvlø̀m we lún lú ngòe. Nøt cipshì vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt lunge. Døngman lòng svng mvrøt nø bv́r vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq nø bv́r mvcø̀n shø̀mlv́m íe. Vsvng kaq dvsházā sháò vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lú ngòe. Nøt mv́ngshèr vsvng nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø gvray kaq yv́ng lún lú ngòe. Vsvng kaq shvrv́m shvráò vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø gvray angcèrì wa tǿ lú ngòe. Døngman dvrá rvtnø dvki vrèlv́m vhǿ mò vsvngrì nø ìshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng múngdàn nø angmaqò íāòe. Ngà dvpvt rvt vsvngí namaq svng sheyǿm vtnøng nø dvki nàrènøng taq sórí namaq dang mvdøng we kà mvgv́m angpv̀npv̀n shø̀n we nàhǿmnøng dvgvp namaqí nø ìshøt ègv̀n èlún lúngnønge. Namaq nø shaqshaq wa dèbùnøng. Kadø íe wani namaqò cìbè nø muqlàng taq lapø gvzà luqe. Namaq vsvng kaqò kàshvtutshúrì svng gø angmaqí wedøni dvki vrè yà ngà wa nø Vkàngpè Yesu Kristuí shvngøt dvtú nø dvkv́m we mòngkà íe. Shvngbe svng oqà.